Сайн байна уу? Мүнөөдэр «Мүнгэн хазаар» гэжэ кафе ерээд, Анатолий Дондраевич Сыреновтай мүнөө буряад хэлэн тухай һанамжа ехэ хөөрэлдэхэбди. Бууза хүлеэжэнэт. Гэдэг юм шүү. Буряад хэлэн тухай уже һанахаа болёод, бууза тухай ганса һанажа байна. Вот, юун гэжэ хөөрэлдөөбди гэхэдэ, буряад үгэнүүд тухай ролик болохо. Юу, диалектные слова хэ гү? Юун гээд диалект? Буряадаар аялганууд. Аялганууд, но, в общем, юун гээд, аймаг аймагта өөрын үгэнүүд бии, ондоо үгэнүүд бии, ха? И вот тиигээд, вот Анатолий Дондраевичтай мүнөө һая хөөрөө юм гээд, һая Түнхэн зөөжэ ерээд, ажалда СЭС-тэ хүдэлжэ эхилээд, үглөөгүүр үһөө һамнажа байхадам, минии коллега ерээд, үһыем иигээд, «Ямар гоё нооһотойбши» гэжэ, тиигээ. Тиихэдэнь би зосоомни арай юун гэнэ гэжэ, арай гайхаа. Тиижэ Агада тиижэ нооһон гэжэ хэлэдэггүй. Үһэн гэдэг. Тиигээд вот Анатолий Дондраевич ойлгуулна, яахадаа нооһон бэ, яахадаа үһэн бэ гэжэ. Хүндэтэ. Но тэрэ урдандаа буряадуудынь зугаалхада ехэ зүб зугаалжа байһан юм. Тиигээд хуу байн байсараа тарахадаа, холошоходоо, бэе бэеынь ондо ондоосоор хөөрэлдэ захалшоо гэжэ би ойлгоноб. Тиигээд тэрэ нэгэ үгые, юм лэ, нэгэ үгые хоёр ондоосоор хэлэхэ болошоһон зангаар байна. Юугээрэнь, үеэрэнь абаад харахада, тон зүбөөр абаад харахада, маниинь эндэ нооһон гэхэдэ богони, вот энэ намда богони нооһон болоно, а Туяанадань үһэн. Туяана. Намда Туяана гээл. Таня. Таня. Сайн байна. Сайн байна. Шо Таня. И тиижэ. Ага. Тиижэ үзэгөө, тиижэ хуу Туяана, Таня нэгэ адли зангаар болошоно. За, хамаагүй. Но тиигээд Туяана болохо. Ага. Энэ Танядамнай үһэн байна, утаа байхада. Юундэ үһэн гэнэб гэхэдэ, дээшээ билялдаһан юумэн хуу «ү» үзэгөөр байна. Тиигээд үһэн гэхэдэ, дээшээ түлхигдэжэ, ургажа байһан үһэн болошоно, утаа байхада. Тиигээд, но дээшээ билялдаһан юумэн хуу «ү»-гөөр юундэ хэлэгдэхэ юм гэхэдэ, энэ тиимэ һонин юм байна. Буряад хэлэн соомнай порядок гэхэ юм гү, бүри. Тиигээд энэ үмдэһэнһөө захалаад, үмдэһэмнай дээшэнь ногоогоо ургуулна, үмдэһэн гээд байна. Үбдэг, энэ үбдэгэмнай. Үбдэг үгы бидэ дээшээ бодошодоггүйбди, үбдэгэмнай маниие дээшэнь үргэнэ. Тиигээд үлмэ. Но энэ минии хүл байна гээл даа. Энэ үлмэ. Эгээ урдашамнай үлмэ. Тиигээд иигэжэ гэшхээд, иигээд ябахада дээшээ үргэгдэнэ, энэ үлмэ. Урдашын носочокшни үлмэ болоно. Тиигээд энэ үргэн нэгэ үргэлжэ үргөөтэй байна. Нооһон богони байна, юугээрэнь, утаа болоходоо үһэн болошоно. Сүү соо. Үргэн, үргэн шүү. Үргэн. Манда үргэн гэхэ юм. Үргэн. Но үргэн, үргэн. Захада үргөөлтэй байха ёһотой. Тиигээд сүү соо, сай соо байхада юм болоно. Сүү соо үрмэмнай эгээ дээрэ байхада, тэрэ үрмэ «ү» үзэгтэй болошоно, эгээ дээрэ билялдахада, но. Сай соо манай хадашье таабайнууд тоһоёо удхаад, тиигээд халуун сай соо хэшэхэдэнь, тэрэ эгээ дээрээ тогтоод байха юм лэ даа. Эгээ үрмэ зангаар. Тэрэмнай үнжэгэн гэжэ нэрэтэй, дээшээ билялдаад байхада. Тиигээд энэ, вот энэ харана гүт, энэ үлгөө байна, хубсаһаа үлгэхэ. Дээшэнь үргэхэ, «ү» үзэгөөр байгаа. Хубсаһаяа үлгэхэ. Энэ минии үмдэн байна, үмдэн. Юундэ үмдэн гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, иижэ дороһоонь дээшэнь татахадаа үмдэхэ гэжэ. Вот тэрэ үмдэн гэжэ. А доошонь тайлахадаа тэрэ уже ондоо болошоно. А дээшээ үмдэгдэхэдөө иимэ үмдэн болошоно. Хубсаһа үмдэхэ гэнэбди, малгайгаа үмдэхэ гэнэбди, хуу дээгүүрээ дээшэнь үмдэгдэхэ юм даа. Тиигээд үһэн. Ну вот, тиигээд тэрэ дээшээ саашаа хуу ябашана даа. Үүлэн юм даа. Вот тэрэ ү үзэгтэймнай аргагүй тиимэ һонин удхатай, ушартай. Тиигээд ү, һэн гэхэдэ, һэн гэхэдэ хуу түлхигдөө юм хэлэхэ юм даа. Энэ һудаан соом шуһан ябана. Юундэ шуһан гэхэдэ, шу гэхэдэ хуу шударжа ябаһан юумэн шу гэдэг юм. Һэн гэхэдэ түлхигдэжэ байна, зүрхэнэйнгөө хүдэлхэдэ түлхигдэжэ байна. Хайшан гэхэдэ, үһэншни дээшээ түлхигдөөд байна. Вот тэрэ. Тиигээд саашань харая. Үһэн, нооһон. Нооһомнай юун бэ гэхэдэ, нооһон гэхэдэ иимэ богони байна. Захалжа байхадаа, юумэн ургажа захалжа байхадаа нооһон гэжэ нэрэтэй байна. Ноо гэдэг байна даа. А юундэ ноо гэнэб гэхэдэ, юун, ногоон. Һая ургажа байхадаа, иимэ богони байхадаа ногоон байна. Ута болошоходоо үһэн болошоно, баһа дээшээ болоод утадаа үһэн болошоно. Тиигээд захалжа байһан юумэ аргагүй ноо гэдэг юм. Тиигээд ноён. Һүүлээрэнь дарга. Уже выше рангом, но дарга болошоно. Һүүлээрэнь хаан. Би, кстати, тэрэниие хэлэхэ һанажа байгаа юм би. Бидэ ноён, в основном, гэдэг, дарга гэжэ вообще тиижэ ганса Түнхэндэ би дарга гэжэ дуулаа. Но хаанай доошоор дарга болоно. Но юумэ дааха аргатай хүн. Даа арга гэжэ. Дааха аргатай хүн. Тиигээд дээшээ хаан болошоно. А хаамнай юун гээд расшифровка, удхань гараха юм гэхэдэ, ха гэхэдэ действие, ан гэхэдэ неконтролируемое действие юм лэ. Ан гүрөөһэн гэнэбди, вот тэрэ неконтролируемый юм даа. Буран гэнэбди, баһа неконтролируемый, һалхин урагшаа буужахадаа тэрэ нэгэ дороо байхагүй, хур саһан орожо байхадаа, хуу ан гэдэг юм даа. Тиигээд хаан гэхэдэ, ха гэхэдэ действие, ан гэхэдэ неконтролируемое действие. А юундэ тиимэ неконтролируемое действие гэхэдэ, хаан доошоо юумэ хэлэхэдэ, иигээд хэшэ гэхэдэ, дабгад неконтролируемый юумэн. Юундэ гэхэдэ, өөрынгөө хуу һанаагаараа хэхэ. Энэ тэнгэриин дээрэ, тээ, бурхадай хэлэхэдэнь лэ юумэ хэхэ тиимэ юумэн гэжэ хаан гэхэдэ. Тиигээд ан гэжэ юумэшни хуу неконтролируемый юумэ яаха юм даа. Тиигээд саашань харая. Нооһон, үһэн хоёрынь ойлгостой? Ну. Так, бидэ ещё юун гэжэ, а, во. Ажалдаа тоже һуужа байхадаа. Тиигээд бидэ Агада, тээ, сонхо гэдэгбди. А намда юун гэдэг, ещё раз? Шагаабар. Шагаабар нээгэнэ. Юун бэ? Ойлгожо ядадаг, шагаабар, ямар шагаабар. Ну вот, тиигээд тоже Анатолий Дондраевич ойлгуулна. Юундэ, юугээрээ ондоо бэ? Яагаад, юундэ сонхо, юундэ шагаабар бэ? Шагаабарнай маниинь эндэ, ну, юунүүдые хэлэнэ. Сонхо. Ондоо аймагай хүнүүд сонхо гэжэ хэлэнэ, манда шагаабар гэнэ. Юундэ тиинэб гэхэдэ, ша гэхэдэ саашаа, наашаа ябажа байһан юумэ хуу ша гэжэ хэлэхэ юм. Ша гэхэдэ. Ну, например, иимэ ша, иимэ бэеынь саашаа болоходо ша гэжэ. Гараараа ша. Вот, энэ ша гэхэдэ, са гэхэдэ саана байһан юумэ хуу хэлэхэ юм. Ша гэхэдэ, то есть саашаа ябажа байна гэнэ. На, ша гэхэдэ, на гэхэдэ наашаа боложо байна. Ша гэхэдэ наашаа боложо байна. Ша гэхэдэ уже, это же дополнялна даа, то есть үгэнүүдшни. Тиигээд саашань харая. Шагаабар гээшэмнай юун гээшэб гэхэдэ, ша гэхэдэ саашаа, га гэхэдэ газаа тээшээ, то есть бидэ газаа тээшээ харанабди. Аба гэхэдэ брать гэнэ, энэ зрениеэрээ хуу хаража абанабди. Ара гэхэдэ досоо, бидэ тиин хэлэнэ. Энэ бидэ бэе руугаа хуу юумэ лэ, хараһан юумэ досоогоо һанажанабди. Досоошни, нарагүй газаршни ара гэдэг юм лэ. Либо гэр соо байхада ара тала гэдэг юм. Тиигээд шагаабар гэжэ үгэшни тиимэ һонин удхатай байна. А сонхо гэхэдэ юундэ тиижэ хэлэнэб гэхэдэ, урданай абаһан энэ Чингис хаан сагта сэрэгшэнүүдшни өөһэдынгөө юун дээрэ, вышка дээрэ байжа хадаа, тэрэ вышка гэдэг юм. Ута хүлтэй, юун дээрэ иимэ заахан гэрнүүд табилтай байгаа юм. Тэрээн соо дээрэ наблюдательный вышка, холоһоо юумэ хараха аргатай байгаа. Тиигээд если ондоо сэрэгшэд ерээ болбол, тэрэ иимэ заахан нүхөөр харбадаха байгаа манза номоор. Но, юугээр? Номо годлёор, хэ? Ондоо сэрэгшэд лэ. Манза, бидэ манза номо гэнэбди. Номо годлёор, хэ? Ну. Хоршо номо. Но вот тэрэ иигээд стрельба из лука иигээд болонобди. Тиигээд иимэ заахан нүхөөр харбадаха байгаа. Соо. Тиигээд харбадахадаа соо гэдэг юм, насквозь гэхэ юм гээд. Юумэ насквозь гаршоо. Соо гаршоо. Соо, но. Сооршоо гэдэг, например. Соо гэдэг именно вот тэрэ заахан нүхөөрөө соо гэнэ, ото гэнэ. Онохо гэдэг, хонохо гэдэг, тудхааха гэхэ юм, попасть гэхэ юм. То есть насквозь тудхааха гэдэг смыслтэй. Тиигээд тэндээ вот тэрэ иимэ заахан амбразураар, нүхөөр иигээд харбадажа хадаа соо, годлёошни соо гараад ябашана, онохо гэдэг попадает. Соо, он, получается, и онохо. Но хаа гэдэг действие, то есть ошоод тудашабэ годлишни. Тиихэдээ вот тэрэ сонхо гэжэ үгэшни тэндэһээ распространяться болоһон байна гэжэ би ойлгоноб. Тиигээд эндэшье иимэ һонин, ехэнхинь сэрэгшэнүүдшье тиижэ хэлэжэ байма, сонхо гэжэ. А манай Түнхэндэ шагаабар гээд мүнөө болотор хэлэнэ лэ даа. Тиигээд вот тэрэ заахан нюанс ойлгохо гэдэг хүндэшни. Һанаан соо һанана, ямар үгэ бэ гэжэ, хэ? А слогууд мэдээд байгаа бол, үеэ мэдээд байгаа бол, та гэнэ үгэмнай сонхо, шагаабар юм даа гээд, хуу үеэрэнь абаад хараабал, бүри аргагүй хуу зүб юм шни. Гараха ёһотой юм лэ даа. Но. Юун гэдэг шоо, ямар үгэ яагаад даа? Шо, ямар үгэ? Бааһан гэнэ юм лэ. А, ну, ну, ну. В общем, ага, тоже ажалдаа. Коллегамни хонходоно хүбүүндээ. За, хүбүүмни, юу хэнэш даа, ямар ажалаа хэжэ байнаш гэхэдэнь. За, бэрхэш даа, бааһаяа, ну, сэбэрлээш гэжэ. Түүгээ. Түүгээ. Тиигээд тоже баһа ойлгожо даа. Ямар бааһаяа, юугээ хэнэ гэжэ даа. Жаахан хүбүүн бэшэ гэжэ даа гэжэ. Но, тиигээд бидэ яагаад шабааһан гэдэгбди, тии, юунэйнгээ, үхэрэйнгөө, это, помет, ага. Шабааһан гэдэгбди, а Түнхэндэ бааһан гэдэг. Тиихэдээ ехэ һонин, гайхалтай байгаа, но. Гайхааб ехээр. О, буузамнай ерээ. Подожди, пока ничего не говори. Ну, нет, волнуйся, да. Тиигээд. Юундэ бууза гэнэш гэжэ? Приятного аппетита. А, на тренер золотод? Бууза. Тээ, эдижэ лэ хамаагүй. Саашань тиигээд. Тиигээд? Юм тиигээд. Ну, всё, тиигээд, ну, ехэ гайхааб. Юундэ бааһан гэжэ даа гэжэ. Юундэ бааһан гэжэ даа, бааһан, хүнэй бааһан, а юунэй, үхэрэй шабааһан гэдэг гэжэ даа гэжэ. Би Агын тиигээд тиихэдэ һанаа. Тиигэжэ хэлээгүй, но тиигэжэ һанаа. Манда юм бэ, юм, шабааһан гэхэдэ, энэ үхэрэйнгээ хааяа баагаад байхадань бидэ тэрэ или шабааһан гэнэбди, тиихэ. Ну, Агын тиигээд. Тиигээд хүрзөөр абаад, тэрэниие бидэ хаяада няанабди шангаар. Тиигээд юм, габа юмнүүд гараад, һалхин хургы сажа, ну, досоо үлеэжэ байхадань, вот тэрэ бааһаараа шабашанабди. Тиигээд вот тэрэшни шабааһан гэдэг. Приятного аппетита. Манда, манда. Тиигээд баярлаа. Тиигээд саашань харая. А бааһан гэхэдэ хоёр. Тэрэ имею в виду, тэрэ юундэ. Прямо к столу. Тиигээд бааһан гэхэдэ хоёр слогтой, хоёр үетэй. А шабааһаншни ба. Шабааһан гурбан үетэй. Но ша гэхэдэ саашань ябанабди. Аб гэхэдэ брать гэнэ. То есть хаяада хуу нялдашана, абагдашана. Һэн гэхэдэ шангаар түлхигдөөһэн действие. Тиигээд шабааһан гэжэ. Гурбан үетэй. А бааһамнай хоёр үетэй. Баа гэхэдэ хуу барилдаһан юм гэхэ юм. Барилдаһан юм. Нэгэ һайса һанажа үзөөрэгты, хүндэтэ манай харагшад. Баа гэхэдэ энэ гэр барилгаан, барилдаан юм. Тиигээд үшөө үгэнүүдые бэшээрэгты. Ямар үгэнүүдые яаха һананабта, мэдэхэ һананабта? Балгаха, тиигээд барилдаха, гар хүлөө барилсаха, бажууха, баян оролсохо юм. Юундэб гэхэдэ баян хүншни юумэндэ барилсаад байна гэжэ смысл тиимэ. Ая гэхэдэ спокойствие. Иижэ юумэндэ, энэ алтан байна, би энэ барилсаад байна. Мүнгэндэ барилсаад. Иигээд баян. Баян гэхэдэ, ая гэхэдэ спокойствие. Когда я держу, я спокоен. Баян. Ан гэхэдэ, ян гэхэдэ вообще, ан гэхэдэ неконтролируемый юм даа. А если я гэдэг нэмэшэ бол тэрэ, ян гэхэдэ бүри сверхнеконтролируемый юм тэрэ процесс. То есть любое время мүнгөө алдажа гараха, дефолт боложо гараха, янза бүриин банкрот боложо гараха, дайн захалжа гараха, тиимэ айхабтар неконтролируемый процесс гэжэ объяснял юм даа, баян гэжэ үгэшни. Тиигээд саашань харая. Балта. Бала татаха. Хуу балуур. Юумэ лэ тэрэ шабаһаяа, бааһаяа балахадаа балуур гэнэбди. Хуу тиижэ бажууха юумэшни хуу барилсаһан юм гэхэ юм. Тиигээд бааһан гэхэдэ, һэн гэхэдэ түлхигдэһэн юм гэхэ юм. Шуһан һудаһан соо түлхигдэжэ байна. Нюһан, энэ ню гэхэдэ хамар соо нюугдаад, һэн гэхэдэ түлхижэ гаргана даа, һэн гэхэдэ. Нюһан, элүүһэн, хоюулдаа хуу адли. Һэн гэхэдэ энэ бэе соо шье түлхигдэжэ гарана, урагдажа гарана. Хуу һэн. Саһан орожо байна. Юундэ саһан гэнэб гэхэдэ, атмосферын давление түлхигдөөд, наашаа ерэжэ, доошоо бууна. Уһан газар доороо түлхигдөөд гарана, или дээрэһээ бууна. Хуу түлхигдэжэ байна юм шуу, һэн гэдэг. Тиигээд саашань харая. Бааһан гэжэ үгэмнай тиимэ удхатай. Бааһаншни досоогоо барилсаад байна, иигээд түлхигдөөд гарана. Үхэр малай бааһан. Тиигээд бааһан гэхэдэ именно вот тэрэ удхань, смыслынь тиимэ удхатай. А то тонтогоо яадаг. Хоргооһон. Хоргоо. Хо гэхэдэ хоргодоо юм гэхэ юм. Го гэхэдэ центр гэхэ юм. Ну, центр соо, центр руу бялдаад юм, что ведь хото соо бэеынь дунда. Һэн гэхэдэ уже түлхигдөөд гарашаха даа, уже тэрэ газаашаа гарашаха. Ну, тиигээд лэ даа. Тиигээд бидэ мүнөөдэрэй үдэр энэ тугаар таанадмнай боозо гэнэ. Вот энэ зүб хэлэжэ байна. А бидэ ондоо аймагай хүнүүд бууза гэнэ. Юундэ бууза юм бэ, мэдэнэ гү? Буу гэхэдэ хуу бууһан юм гэхэ юм даа. Буулаг, буулаха, буумаг, доошоо бууха, буудал, гостиница юм, хуу буужа, амаржа байһан юм. Хуу буу гэдэг юм, бузар юм гээшэ. И буу, за гэхэдэ расширяться гэхэ юм. Тиимэ смысл там идёт, буужа расширяться болоо гэжэ смысл гарана, но эндэ вообще тиимэ һайн зүб удха бэшэ. А боозо гэхэдэ вот энэ талхаяа иигэжэ абаад лэ, гар дээрээ табяад, мяха табяад, боонобди. Иигээд боонобди. Энэ боожо, энэ боогдошоод байна. Боо гэхэдэ юм лэ, ондоогоор хэлээ бол оборачивать. Боожо байнабди. Тиихэдэмнай мяхамнай дээшээ бялдана. Тиихэдэнь зоонобди. Бо, зо. Боожо байхадамнай мяхан дээшээ гарахань, зоонобди. Бооходомнай мяхан баһа дээшээ гарахань, зоонобди. Тиигээд хоёрхон действие. Боохо, зоохо. Бо, зо. Тиигээд энэ ехэ мүнөө алдуу болоод, энэ бууза гэлтэхэдэмнай удхагүй, мёртвые слова гэхэ юм лэ даа. Удхагүй болошоходоо уже үгэшни. Смысл гэхэдэ мёртвые слова. А юм, ой, үгэнь. Буузы шохолдог гэжэ юун гэжэ. Хитад үгэһөө, баоцзы гэжэ үгэһөө гараһан гэжэ. Юунэй? Баоцзы гэжэ. Хитад пельмешки есть, извиняюсь. Тэрэ үгэһөө тип буузы болоо гэжэ. Ну вот, тиигээд хэлэхэ һанааб ши. Хожом, если бидэ иигээд буруу зугаалжа байгаа бол, хитадууд ерээд хэлэхэ аргатай. Энэ танай эдихэ юм аал гэжэ, мүнөө энэ эдихэ юмээрээ хаана яана конкурс юумэ диилэнэд гэжэ. Энэтнай танай эдихэ юм аал гэжэ. Заримахид бэшэнэд ши, хитад эдихэ юм гэжэ. Би тэрэнтэй бүри ухаан соом тааралданагүй. Юундэб гэхэдэ, манай эндэһээ гараһан үгэ хитадууд абаад, боохо гэжэ үгэ абаад, зоохо гэжэ үгэ абаад, просто баоцзы болошоо юм, за, хандуу болошоо юм. Тиигээд энэ иигээд буряад хэлэ эсэр үзэхэдэ, хитадууд олон манай юунүүдые, олон энэ слогнуудые абаад, үгэнүүдые бии болгоһон байна. Би тэрэн тухай хубааран гэшэ хөөрэхэб. Энэ гансахан үгэ бэшэл даа. Тиигээд тиижэ буряадууд хэлэжэ байхадаа, өөһэдэйнь эдихэ юмэеэ добровольно ондоо хүндэ иигээд хаяжа үгэжэ, өөһэдэйнь истори искажалжа, буруу болгожо байна. Тиигэхэдээ буруу болошоно. Тиихын тула бидэ һанажа үзэжэ, толгойгоор, эсэр толгойгоор һанажа үзэхэ хэрэгтэй. Тархяараа. Буряад хэлые үзэжэ, мэдэжэ ябахамнай болтогой. Болтогой.